Bakristu, bana ya Nzambi, mbote na beno. Ntonda ye ngemba kuvanda na bantima na beno, ye mpi na mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya zole ya mvu B. Na lumingu ya bubu, beto kele kuwa na mikanda ya santu, mambu kele kutadila lubokilu. Na mukanda ya ntete, ikele Samuel, ya Mfumu Nzambi kele kubinga. Kansi yandi kele leke, kele kuzaba ve nki mutindu Nzambi kele kubinga, nki mutindu Nzambi kele kutubaka. Yo ina nganga Nzambi Eliya mene kusadisa yandi, na kusonga na yandi, kana ya mene kubinga diaka, kwenda lala, kana ya mene kubinga diaka, nge tuba, inga Mfumu, nsadi na nge kele kuwa. Bubu yayi, ngunsa Samuel mene kundima, ya Mfumu mene kubinga yandi, yandi mene kutuba, inga Mfumu, tuba, nsadi na nge kele kuwa. Na mukanda ye ya ntete, beto ta kutendula na mpila yayi. Nganga Nzambi Eliya kele muntu ina kele kusadisa baleke na lubokilu na bo, na kutanga mbote, na kusimba mbote, na kubaka mbandu ya mbote, na kuzwa nzila ya kitoko, na kupesa mvutu na Mfumu Nzambi, na kutuba nde, inga Mfumu, nsadi na nge kele kuwa. E bampangi, nganga Nzambi Eliya kele kupesa beto mbandu ya muntu ina kele sadisa. Sadisa na malongi ya kitoko, sadisa na malongi ya ntomo, kele sadisa na malongi ya luzingu ya mpa, na malongi ya luzingu ya Nzambi. Yo ina leke Samuel mene kuzwa lubokilu ya kitoko, na kuvanda ngunsa ya nene, na kuvanda mutubi ya nene, na kuvanda profeta ya nene, na kuvanda muntu ina kele nsadi ya kieleka ya Mfumu Nzambi, yandi kele kutuba na zina ya Nzambi, yandi kele kusala na zina ya Nzambi, yandi kele kunata mambu yonso na nzila ya Nzambi, ye mpi na zina ya Nzambi. Na mukanda ya Évangile, ikele Nsangu ya mbote ya Santu Yoani. Santu Yoani kele kusonga beto inki mutindu Yoani Mbotiki, ti balongi na yandi, ti bantu na yandi ina vandaka kulanda yandi, yandi mene kusonga bo nzila, na kutuba na bo nde, yayi ya munu kwisilaka, lubokilu na munu mosi, mission na munu mosi, kutinda na munu mosi, yo kele kusuka. Tala kimeme ya Nzambi. Yandi kele kusonga Yezu na balongoki na yandi na kutuba nde, tala kimeme ya Nzambi. Beno landa yandi. Ye kilumbu yango ina, balongoki na yandi, Andrea vandaka longoki na yandi, bo mene kwenda, ye mene kuyula, Mfumu, nge kele vandaka wapi? Sambu Yezu mene kumona bo, bo ke zieta zieta, yandi mene kutuba nde, beno kele kusosa nani? Bo nde, Mfumu Kristu, nge kele kuzingaka wapi? Ye Kristu mene kusonga bo, beno kwisa, ye beno ta mona. Kwisa, ye beno mona. Na ntangu yango ina, bo kundimaka kulanda Kristu. Ye bo kwendaka ti Kristu. Bo mene vanda ti yandi, bo mene mona kisika yandi vandaka. Mais Kristu, beto kele kuzaba mbote, yandi kele kutuba yo na Nsangu ya mbote ya Santu Luka, nde Mwana muntu kele ti kisika ve ya kulala. Kele ti nzo ve, kele ti bimvwama ve, kansi yandi kele mwana muntu, kansi yandi kele mwana ya Nzambi, nkwa ngolo yonso. Lubokilu yayi, ya konso muntu kele kuzwaka na luzingu na yandi. Ya André mene kuzwa lubokilu yayi, yandi mene kwenda kusonga mpangi na yandi, Simoni Petelo. Beto mene kumona Mesia, disongidila Kristu. Ye beto takwenda kumona yandi. Tala luzingu ya mpwena, tala luzingu ya kitoko, ya kupesa ndongisila, ya kunata mabanza ya kitoko na mpangi na nge. Kansi bubu yayi, bantu mingi, kinduku na bo, kimpangi na bo, ke vandaka kana muntu ina kele kusala. Kana muntu ina kele ti mbongo, yandi ti bampangi mingi. Kana yandi kele ti mbongo ve, ata mpangi mosi ve. Kana mene kukuma preso, yandi bâ na ba fan, bantu mingi ke landa yandi, bantu mingi ke ndimila yandi. Mais bantu ina nyonso na nzunga nzunga, bankwa kuyimba ina, bo kele kaka ba profiteur. Bo kele kaka miyibi ya mpamba. Kana mbongo kumana, bo nyonso tapanzana, bonso ba nyuki ke panzanaka kana la reine mene kukatuka. Bana ya Nzambi, konso muntu kele kuzwaka lubokilu ya Nzambi kele kubinga yandi. Inki mutindu ya nge kele kupesa mvutu? Andrea mene kupesa mvutu. Yandi mene kwenda. Bo mene kwenda, bo mene kuyula: Mfumu, nge kele vandaka wapi? Mfumu, nge ke zingaka wapi? Ye Mfumu Kristu mene kusonga na bo: Beno kwisa, ye beno takumona. Kwisa, ye nge tamona. Lubokilu ikele mambu ya Nzambi. Nge na kukuma nganga-Nzambi, nge na kukuma pisekopo, nge na kukuma mon frère, na kukuma ma sœur, ikele lubokilu. Nzambi yandi mosi kele kubinga. Yo kele makambu ya kingolo-ngolo ve. Kana nge kutula kingolo-ngolo, yo tasuka na nzila. Kana nge kele kuvutula mvutu sambu bantu kele kutinda nge, yo tasuka na nzila. Kana kele vocation kaka sambu na famille na nge, yo tasuka na nzila. Kana ke kaka lubokilu kupesa kiese na banduku, yo tasuka na nzila. Kana ke kaka lubokilu ya nzala, ya crise, yo tasuka na nzila. Lubokilu yonso kele Nzambi yandi mosi kele kubinga. Yandi kele kukinga mvutu na beto, fwete kuvanda mvutu ya masonga, fwete kuvanda mvutu ya mbatalala mbundu, fwete kuvanda mvutu ya kitoko. Yo ina na beto na kupesa ya kieleka mvutu ina, na lubokilu ina yandi kele kubinga beto, beto kele bakristu. Beto kele batempelo ya Mpeve Santu. Ina kele Santu Polo kele kutuba yo na bakristu ya bwala Korinte. Yandi kele kusonga na bo nde: Beno kele bakristu, disongidila nde nzo ya Mpeve Santu. Ye nzo ya Mpeve Santu kele nzo ya kele kuzinga ya kieleka, kele nzo kele kutemuna, kele nzo ya luzingu ya kimpumbulu ve. Kele nzo ya luzingu ya mpamba-mpamba ve. Yo ina, na lubokilu yayi, Nzambi kele kubinga beto na banzila mingi. Bayayi na nzila ya kusadila yandi ya kieleka-kieleka, na nzila ya lubokilu ya nene-nene ya dibundu. Bayayi ya nkaka na nzila ya makwela. Nzambi kele kubinga bo na bo kupesa mvutu ya kieleka ya kukuma basantu na nzila ya makwela. Zingila yo mbote, yo vanda ve ya profit. Kilumbu ya bima kele ve, makwela kumana, kinduku kumana, ve. Lubokilu ya nge me kubaka na Nzambi, yo ikele lubokilu ya kiese, lubokilu ya masonga, lubokilu ya ngemba, ntete-ntete lubokilu ya lutondo, ya nge fwete kupesa mbandu ya kieleka na luzingu ya makwela, na luzingu ina ya Nzambi mene kupesa beno na kusadila yandi. Nge mene kuzwa lubokilu ya mpila na mpila na kusadila bampangi, sadila bo na ntima madidi. Kuvanda ve profiteur. Sadila vocation na nge, sadila makambu ya mbongo ve. Sala na nzila ya lubokilu. Kana mambu nge kele kusala kele lubokilu na nge, yo ta kukwenda na ntwala, sambu yo ta kuvanda sambu na kusadisa bampangi, sambu na kutomisa luzingu na bo. Beto keba, bampangi, na bantu kele kuteka nitu na bo sambu na mbongo. Beto keba, bampangi, bantu kele kuteka réputation na bo sambu na mbongo, sambu na kimfumu ya ntoto yai. Beto kukeba, bampangi. Beto kuzitisa balubokilu yina ya Nzambi yandi mosi kele kubinga beto. Beto kuzingila yo na nzila ya luzitu. Yezu Kristu yandi vandaka ti nzo ve. Yezu Kristu vandaka ti camion ve. Yezu Kristu vandaka ti compte na banque ve. Yezu Kristu vandaka ti bunzambi. Ikele bunzambi yina ya yandi kele kukabila beto konso kilumbu, bonso bakristu. Beto kele bakristu, beto kele tempelo ya Mpeve Santu, nitu na beto kele tempelo ya Mpeve Santu. Beto kuzitisa yo, beto kuzingila yo na lubokilu ya ntomo, ikele kupesa kiese na bampangi, ikele pesa lugulusu na bampangi. Beto kusadila yo, Nzambi yandi mosi ta kusadisa beto na banzila na beto ya nkufi nkufi, na banzila na beto ya masumu. Yandi ta kusadisa beto, yandi ta kunangula beto, yandi ta kulolula beto, yandi ta kuwila beto nkenda, yandi ta kuwila beto mawa, kansi yandi ta kupesa beto konso lumbu ngolo ya kupesa mvutu na lubokilu na mpila yandi mosi kele kubinga beto. Yo yina, bampangi bakristu, bampangi batondama, beto kwenda, ye beto kusadila malongi yai yonso. Yo yina, mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kutanina ye kusambula beno, na zina ya Tata, ya Mwana, ye mpi ya Mpeve Santu. Amen.